Asenoki bushia aruba Bible study Jungkai Adokba nungi tukong 19 tatem tashi bushia arogo, aser taonung tapu 20 tukong 1 nungi 10 tashi asenoki iba lai bushiba ya agitsü. Anungji asenok ajaki lai bena lirtemi Laishiba lapokti aser iba Tsüngrem o nungi Tsüngremer tejembiba asenok amangbapur asoshi tanela lesson asenoki angazüktsü sarasadema iba lai bushia odi. Asenoki bilemer, Tsüngrem yimlibaji, kotak yimlibaji, iba alima tembang arang alitsü. Saka Tsüngrem yimli ka pai tenzüka aotsüba, Tsüngremi ibaji tenzüktar. Tanü asenok iba yimliba ya masü. Tanü alima yimli yabo temenen agi sünga lir. Lenirtem, nütsüng nüburtem, aser Tsüngrem chirtem, amangbapurtem, tenzükertem, tashimai tamakok jenti agi sünga lir. Saka Tsüngrem yimlibaji, yimya balaka nung, tensa balaka nung, iba lima nung asenok yamai lia Tsüngremi iba yimliji tenzüktsü. Aser ibaji lai tesayuba aika nung asenoki angutsü. Aser taonung iba indangji asenoki bushitsü. Iba Tsüngrem yimlibaji, kotakbaji, alima nung amenoktsü. Ne yimli arung, kotak nung koda lir, aji oda alima nung. Ne yimli arung. Yisui sarasademba, iba sarasadem nunga olen ka shia lir. Anungji iba yimliba ya kotak yimliji balaka litsü. Saka alima nung Yisui küm 1000 yimsü asütsü indang asenoki iba Jungkai Adokba 20 nung ya kanga dang jangja shia angur. Aser iba nungi asenoki asen taküm tang atema, tarutsü atema, tanela nung ternemshiba tulu agitsü kanga dang yongya süta sarasadema tadi. Kechiba Tsüngremi iba alima nung pai yimli küm 1000 amenoka yimsüsüner. Tekirak aliba indang akümtsü. Adak atema agi sünga aliba item ajakji sengjema aneptsütsü. Ayako dena, timtem aliba, tejashi aliba, temulung tsürep aliba item ajak aneptsütsü iba yimli nungji. Taruba lesson kodang bushidir, idaki lesson tongtibang ka shia lir, tukong 11 nungi 15 tashi nungji, idaki asü yim indanga ka shia lir. Aser tatembangbuba Tsüngremi obendangtsüba indang, asenoki tongtibang lesson ka idaki agitsü, taruba study nungji. Saka taonungjibo, alima nung küm 1000 yimsüsütsüba indangji asenoki angazüktsü. Anungji na metok meperi mapensa aliba, ne taküm mesenya aliba, ne taküm kiraka aliba, ne kibong taküm lema ajak nung kechi nüngdaka lir, ibaji süngtsütsü atema Yisui iba küm 1000ji yimsüsütsü. Asenoki kodang bushia ludir tejangjaba nung item ya angateta bushitsü merangtsü. Tanü alima drugs agi sünga lir, ochimashi agi sünga lir, aser meimchir yimsüsüba nung timtem, rishikangshi, tetsüdaktsü aika lir. Saka Tsüngrem yimli, Yisu Khrista yimli, küm 1000 kodang arudir, temeshiba agi asüngtsü, ochi agi ozüng alatsü. Aser lenmangtem, taküm lenmangtem, ajak indang akümtsü. Asenoki peace atema alima nung, peace talk indang jembir. Peace concert, mesüra peace kechisa asenoki negotiation agir, item peace indang ajak ya menüngdaktsü. Yimjung alima, tanü alima nung nüngdakba tulutibaji iba yimjungba ya lir. Saka iba yimjungbaji, iba yimsüji Yisui benarutsü. Aser iba ya tesümangtsü jangtemtsüka asenoki iba yimliji angutsü. Tukong 1 nung agi asenoki kodang zünga ludir, tukong 1 nungi 3 ni asenok den azüngtsü. Idangji ponglang makaba ongken sengkümretsü aser merangsen tulu ka pa teka nung amer tenyar ka kotak nungi alua ni angu. Pai iba ngüm mulutsürang, oda tejen per koba Mojing aser Satan lir, pa pua küm 1000 asoshi alen. Aser ponglang makaba ongken nungji pok. Aser küm 1000ji mapensa tashi pai kintem külakoktsütsü makoktsü asoshi aji shibang, aser iba ma nung temaitsü ajen. Iba sülen mapang tatsüka asoshi pa chiyoktsü. Iba mulumi aser kotak sengkümretsü sabibaji iba tenyar ka nung lir. Aser temenen alipokdang nungi Tsüngrem anemba iba Mojing Satan tejen ta shia lir dagi. Mezüng nung ya aliba, tanü ta shia aliba, iba Satanji putener, tenyartemi iba alima nung, iba ponglang makaba ong nungji shibanga doktsütsü. Koba sengkümretsü tenyar yama lir, pai lapokba shibangbaji shingaia iba nema inyaktsü makok. Aser iba ya tesüngmangtsü tashiyim ka alitsü. Millennium, mili ta süra mi dang jar, 1000. Nium ta süra ibaji küm, years. Anungji millennium ta süba küm 1000-ji iba alima nung Tsüngrem yimli, Yisu Khrista yimliji arutsü, aser temenen ajakji iba molomi alima nungji, polang makaba ong nungji shibanga yutsü. Pa tebang makashitsü, pai kecha nunga kecha meinyaktettsü. Kanga dang powerless, useless akümtsü. Aser küm 1000-ji ola madoki, Tsüngrem yimli alima nung ya tesüngmangtsü ka alitsü. Aser iba ya millennium, kodak alima nung alitsüba indang. Idaki Johan dang sayuba tao nung asenoki angur. Aser iba yimlibaji yimjung yimli. Isaiah kanga dang jangja shia lir. Isaiah 11:9 nung yamai shia lir. Kü temeshi tenem ajak nung parnoki kecha mashitsü mesüra mesamadaktsütsü. Kechiyong tzü agi tzüyim nembanga ali ama Kibuba metetba shisatsü agi alijak ajak asüngtsü. Tsüngrem yimli. Pa temeshiba jagi alimaji ayimsünga akümtsü. Iba ya tesüngmangtsü yimli alitsü. Laishiba aika nung iba tenangsaba indang shia lir. Asenoki Christiantemi aiben sür Tsüngremi asenok sadaktsütsü, obendangtsü, kodak aotsü, iba tashiji aiben asenoki jembir ashi. Iba millennium yimli, Yisu Khrista yimlibaji tesüngmangtsü ka alitsü. Asenok taküm lia iba ya ajurutsü. Daniel 2 nung kodang zünga ludir, chuba Nebuchadnezzar-i pongmang tulu pongmang. Aser pa pongmang kaji ali tulu ka, lung tulu ka nungteta adok, iba jagi tenem aküm. Asenoki otsü to yimdanga arur. Aser iba jagi hon taribi aser merang alima nung kechi senra senti oset ajakji awi küma iba jagi raksatsü. Iba pongmangji pai meratetet, anungji Daniel-i koma ratet. Iba yimlibaji tatem maka Tsüngrem yimli amendaktsü. Hon taribiji alima chuba yimliji jenjang maka akümtsü. Anungji iba pongmang ratetba jagi Nebuchadnezzar chuba temulungjang yimsao. Aser Nebuchadnezzar-i Daniel tsüngdang apudak. Na aikati iba tia jagi aiba chubai asenoki Laishiba nungji mangur. Aser Daniel dang ashi, nai amangba Tsüngrem yabo tesüngmangtsü ka ta. Nai amangba Tsüngrem yang taküm Tsüngrema. Pa nem sempet sempettsü, aser pa yimli nung tongti kümdaktsü ta asenoki Daniel 2 nung kodang züngdir iba otsü ya angur. Anungji iba Tsüngrem yimli alima nung amenoktsüba ya Tsüngremi lipok dang yongi pai iba ya plan süa lir. Aser idaki temenen teka maitsü. Temenen mapa kecha malitsü iba millennium, iba küm 1000 yimsüsübaji yimji yimjung tesünep tensa mapang alitsü. Tekong 4 nungi 5 tashi züngdi. Idangji chuba mendentem ni angu, aser item nung amenbatem nem obendangtsü tashi agütsü. Yisu kuli atema aser Tsüngrem o atema shirnok tokolak atang, aser shirnoki iba shiruru mesüra iba süngyanglu mekülem, aser shirnoki tenütsü aser parnok teka nung temaitsü ajinba magizük parnok angu. Aser parnok takümtem shia aru aser Khrista Yisu den küm 1000 yimsü asü. Küm 1000-ji mapensa tashi tanüngba tasürtem shia maru. Ibai mezüngbuba shia arubaji alitsü. Tesüngmangtsü ka temeimbatem. Tsüngrem oji tesüngmangtsü ka. Tasürtem ya ken nung ya ajak shia marutsü aser Tsüngremi shia arutsübaji phase ana. Asenok covid first wave, second wave ta aruba ama, Tsüngremi iba mapaji pa ain ajanga inyaktsü. Aser mezüng shia arur telokji, Tsüngrem asoshi, Yisu Khrista asoshi tekong atangertem, temaitsü majinertem, tanü Antichrist lima nung asenok alir. Antichrist asenoki tetsütener mangutsü. Tanü ama tatemang putuka nung temenen sentongtem iba ama jatuba mapang amangbabur temenen sentong nung jajartem, tajinba ajinertem ya asenoki meteta, asen mulungjang nung tenütsü nung majintsü, teka nung majintsü, saka asen mulungjang nung temenen lidaktsüba iba tatem anogo putu nung iba ya litsü. Anungji shirnoki iba tajinba majindaktsür, Tsüngrem sentong nung alir, parnokji mezüng saktsü. Agidang, Laishiba nung mezüng nisungtem nungi tenzüker. Tasen Lai, Tejen Lai, tanü aliba, tarutsü aliba nisungtem, Tsüngrem asoshi aliba nisungtemji, asürtemji saktsü. Aser taküm alirtem, temeshiburtem, parnok den külemi iba yimli nungji asenok alitsü. Aser iba ya tesümangtsü tenangzükba tulu asenoki angur. Iba yimli nung shibai yimsü asütsü? Tanü alima nung chubatem aika lir, alima nung lenirtem aika lir. Item yagi yimsü asütsü masü. Item ya metemsü nisungtem, tashimait nisungtem, temenen nisungtem, teraksar nisungtem, taimener nisungtem. Saka iba yimli nung Yisu Khristai yimsü asütsüba indang, Mati 19:28 nung yamai shia lir. Yisui ashi, kodang kü yimli arudir, aser ibaji iba lima nung amenokdir, Israel kin kidong 12 iba yimli nung nokdaktsü. Aser iba nungji Yisu nütsüng 12 tua alitsü. Aser iba nungji Tsüngrem tenzükertem, Tsüngrem asoshi taküm agütsürtem, amangbabur, tamangtirtem, temeshiburtem, iba yimli nungji sabangbur, ketdangbur asütsü. Aser iba yimli ya tesümangtsü ka alitsü. Daniel 7:18 nung, temeshiburtemi iba yimli nung yimsü asütsü ta shia lir. Aser iba yimliji 1 Korint 6:2 nunga, nenoki ya meteter asü? Amangba purtemi yimsü asütsü aser o bendangtsü iba anogo nung. Tenyar Pauli 1 Korint 6:2 nungji iba indang shia lir. Iba ya temenen pur asoshi tesasatsü mapang ka asütsü. Na aser ni sa tokar lira mesaktsü. Küm 1000 na ano mejangtsü. Taküm ali nunga iba temenenji, iba ongken nungji poktsü. Kanga tesasatsü ka na. Saka shirnok temsa ali, Tsüngremi parnok iba yimli nungji, yimji yimjung nung, küm 1000, shi nung alitsü, asangsang alitsü iba ya. Tanaben transformation baji, tanaben kotak yimlibaji, ano taruba asenoki laibushiba nungji bushitsü. Saka alima nung Tsüngrem yimli mezüngbuba küm 1000ji iba ya alitsü. Tekong 6 nungji asenoki züngdi. Mezüngbuba shia aruba nung shilem akartemji tepelatsü aser temeshi alitsü. Tanabuba tasübai item madak tashi ain maka. Mezüng shia arurtem, item temeshiburtemji tepelatsü aser jangratemtsü kaji. Aser parnokji tanaben masütsüjiko, kechiyong parnokji tekümtet tejangja angurtem. Tatem maka semangtsüburtem. Anungji parnokji tanaben tasüba agi madongtsü. Saka parnok Tsüngrem aser Khrista putirtem akümtsü, aser parnok pa den küm 1000ji yimsü asütsü. Iba alima nung yimsüsüba nungji putirtem alitsü. Temeimba amangba purtem, asenok Christiantem kecha tema amanger? Kechi nokjidong, kechi sentong nung, koba alizüng nung asenok anogoshia amanger? Ya asenok ajaki aroka bilemdangtsü, shisadangtsü, kanga dang mapang tajung lir. Tanü asoshi, tanü nüngdak, tanü tejangraba, tanü tebilemba ataloktsübaji Tsüngrem tsüngdang kanga tamashi. Saka Tsüngrem yimli asoshi, asen taküm kibong renemtsü. Iba yimli nung aitsüba asoshi, Tsüngremi asenok yanglu. Asenoki odang pesaka aorashi. Anungji asenok ajak asoshi, kanga dang aroka bilemdangtsü, shisadangtsü mapangba ya tang lir. Filipi 3:20 nungi 21 nung, saka asen senso kotak nung lir, aser ano idak nungjagi kümtetdakba ka oda Kibuba Yisu Khrista arutsü aji asoshi asenoki atar. Idaki kanga tongtibang, tanabuba orenji. Pai koba inyakba agi ajak pei kübok ayutsü akok, aji inyakba amado pai asen tajemzük temangji melenshia pa sentsüwangshiba temang ama tasen kümdaktsütsü. Iba temang shimang tang aliba ya, pa sentsüwangshi agi shimang ya tasen kümtsütsü. Asenok tebilembatem, asenok shisatsütem ajak ya pai tasen kümtsütsü. Mapensabatemji, tashi maitbatemji, pai agitsü. Na? Anungji iba tenangzükba ya, iba lima asoshi jembiba lai lir. Temeimba amangba purtem. Asenok taküm pa sentsüwangshitsüsa shimanga asen tanela renemtsübaji. Yisu Khrista yimli kodang arudir asenoka tetemsü pa yimli nung aitsüsa renemtsübaji tanü anogoba ya lir. Maneni tukong 7 nungi tatem tashi ya zünger. Aser kodang küm 1000 kaji abensadir, Satan pa tsüngden chokdak nungi choktsü. Aser alima kinük pezü sülen aliba kintem, Gog aser Magog, shirnok yongsük tzüyim lisem ama parnok külaokja, rarai sentepdaktsütsü asoshi pa arutsü. Parnoki temeshipurtem tanendak aser temeimba yimtiji meketbang. Saka kotak nungi mi alu aser parnok rongdok. Aser parnok külaokdaktsütsüba mojingji mi aser mitsüktsü mozü kangla nung kong iba shiruru aser parnok mangli sangwali teti tatem makai kangshia alitsü. Gog aser Magog ya asenoki olen ka reprangtsü. Ezekiel nung, Ezekiel 38 nung, Israel mezüng yimli, ancient Israel, agi Israelba tensa tia nung, iba Gogba yagi ya chuba ka liasü. Aser iba Gog chuba ya Magog yimli nung, yimti nung yimsüsür. Tanü iba Magogji, English nung Magog ta sütsü, Ao nungbo Magog ta sütsüji. Anungji iba Magogbaji tanü Russia ya lir. Parnok ya azü balaka Russia nunger ya, item inangji jembia moli. Saka tanü alirtem Russia nunger ya tesashi. Alima ajaki tsübur. America nungeri tsübuba tsükchirji Russia ya lir. Asenok Middle East nisungi tsübuba aser yamaji alima tesem Israel, Philistine nungeri tsübuba tsükchirbaji America ya masü, North Korea ya masü, Russia lir. Parnok ta tesemangtsü ain ka lir raratsü. Aser iba Gogba ya iba yimti nung yimsüsür. Israel nunger amaktsü asoshi pai mulu lisem ama sepaitem pai alima makli, parnok sepai kümdaktsüli, alima makli, parnok sepai kümdaktsüli ta ser alima nung mulu lisem ama pai sepai ayongten. Saka Tsüngremi pa den rara. Aser iba tensa nung, iba Gog, Magog nunger Gogbaji, Tsüngremi anüng nungi mi tsükdaktsü, anüng nungi erlung tulu tsükdaktsü, aser parnok sepaitem, lenirtem, chubatem, ajak tepsetba, ibaji Ezekiel nung, asenoki iba otsü angutsü. Ezekiel 38 nung. Aser tanü azüngba lai nung, iba ama Tsüngrem anemba temenen tulu tesemangtsü yimli tashi ain tulu bener arutsü. Saka parnok Tsüngrem atema kecha ka malitsü. Tsüngremi anüng nungi mi yoktsü. Asenoki tukong 9 nungji züngogo. Erlung tulu yoktsü, taoba mapang asenoki Jungkai Adokba tukong 8, 9 nungdo, erlung aser tenenem tsadaktsü ta shia lir. Armageddon war rarabaji, iba rara ya litsü tatembangbuba, temeshiba aser temenen rara. Nisung o Tsüngrem na raraba masü, saka temenen aser temeshiba rara. Iba rara ya tatembangbuba rara litsü. Anungji, küm 1000 ka alima nung Tsüngrem yimli kodang yimsü amenotir, iba temenensangji, aser temenenpurtemji, talenba ya itsü. Aser mapang tatsüka atema parnok adoktsü, tukong 3 nung asemba mado, mapang tatsüka atema choktsü. Idangji parnok kinük pezü sülenji, tashi benentsü, aser Tsüngrem nisung denji raratsü, saka parnokji ken nungi dang parnokji samadoktsü. Aser tesama dangi aitsü. Tatem makaba ponglang nungji parnok samatsü. Temeimba tsürabur adianutem. Iba ya Tsüngrem o nung shia aliba asenoki bushia arur. Alima otsü ka bena arur, asenok dang tsübutsü ashirba masü. Saka Tsüngrem o tenangzükba lir, asenok amangba purtem taküm tanela renemshitsüba mapangba tensabaji tang lir. Yisu meyong asenoki asen taküm, asen kibong mekatsüba mapangji iba ya lir. Mapang tajung arutsü asenoki bilemer yimlar, saka mapangbaji tajung asen dangi marutsü. Tanüba ya sendi mapang lir, asenok tanela shimar nemtsüba. Khristaji tiyongtsü südaktsüba. Asen taküm nung, kibong nung mezüng südaktsüba. Iba mapangbaji tanüba ya lir. Na ya bilemer asü. Alima tajung ka lir. Tesem tajung ka lir. Tebur tajung yimti ka lir. Yimji yimjung tesenep alidak. Tatem maka alitsü iba tesem ka lir. Ne mulungjangi ibaji agizüker asü. Temeimbatem, Tsüngremi na asoshi, ner kibong asoshi, iba yimtiji renemja lir, iba tesemji renemja lir, iba mapangji renemja lir, asenok asoshi. Iba akümli khuret tejashi, timtem yabo mapang tatsüka asoshi dang litsü. Asenok ajak mejokdi. Sarasadem ka agir asenoki iba tekülem tembangtsü, temeimba tsürabur adianutem, Yisu tiyongtsü südaktsütsü mapangbaji tanüba ya lir. Alima Tsüngrem yimli, tatem maka kotak Tsüngrem yimlibaji, asenok meyong asütsü Tsüngremi asenok shimtet. Aliwadang, teinyaktsü, tebilemba, tejangraba ajak madak Yisu tiyongtsü südaktsütsü. Asen taküm nung, asen kibong nung, asen arogo nung, Yisu tiyongtsü südaktsütsü. Pa nem bendanga agüja, Yisu ni yangi lir taonung, kü mulungjang ne tsüsülen shidi. Kü taküm, kü tendak telen, ajak ne tsüsülen shidi ta. Bendanga agüja, külemi sarasadem. Hallelujah. Kümtetdaba Yisu, kümtetdaba Yisu. Ne nem tenüngsang tulushi tulu agütsür ni. Nai onok yatashi, ne sünü nung aniba asoshi ne tenüngsanger. Tanela nung tasen akümtsü, shima nung onok tasen akümtsü, ne sünü nung onok aintsü, ne mulung chiradaktsütsü, ne sentong atalokdaktsütsü, ano koaben Oba, ne Tanelai mulung ma nung onok nokdaktsü, ne taochi ne temeim onok nem tali jangja angatetdakjang. Temenen tongpang raraba nung Oba, takokba akümtsü, iba ali shima nunga, tanela nunga, ano khu shia tongpang atemzüka, ne mulung chidakja, ne sünü atalokdakja, onok alitsü Oba nai moajang. Ne taochi ne temeim, ne tashi ne ain Oba, onok nem mekümlokjang. Onok taküm nung, onok kibong nung, iba arogo nung, na tiyongtsü südaktsütsü, na mezüng südaktsütsü. Ne Tanelai maneni onok tem mapa inyakang ni. Amangbapur shia taküm den nai jembiang ni. Na shimtettsü, kotak yimli shimtettsü, tesamaba Satan den, iba molomi nung, kümi sa kümi, Kibuba, arua mesamatsü. Shinga iba molomi nung samatsü nai meyanglu. Anungji ne chir taküm kibong ajak den nai jembiang ni. Ne sentong angatetdakjang ni. Ne Tanela Temeshi ain ajanga nai onok tem maneni mapa inyakang ni. Ne koaba noba ne tenüngsanga. Ne taochi nung, ne yimli nung onok nokdaktsü nai moajang. Ne tenüngsangbatem asoshi, ne tenüngsang. Ne tenüngsanger ni Yisu. Hallelujah, Yisu onoki ne tenüngsanger. Kibuba Yisu, ne tesümangtsü tenüngsangbatem. Ne taküm o tulu, ne o nung zülua aliba. Kibuba iba alima nung, ne yimli, kümi ka onok dang arutsü lir. Ano tatem maka kotak nung, Kibuba Yisu, tasüba melen nai onok anir aotsü. Tatem maka onok alitsü, ne sentong koba lir. Kibuba iba jungkai adokba, Kibuba Yisu, iba lisü nung agi, ano onok taküm, tali, Kibuba ne nem bendanga agütsü. Ne sentong tali angateti, na anasa arutsü, aser ne mulung chidakja, asen tenshia anogo shia alitsü. Na tiyongtsü südaktsütsü onok taküm nung, onok kibong nung na tiyongtsü südaktsütsü. Iba arogo nung na tiyongtsü südaktsütsü. Yisu nai maneni mapa inyakang ni. Ne dak amangbapur ne chir taküm kibong ajak den nai maneni jembiang, nai jembiang. Oba, ne temoatsütem, ne tenasaba taküm otem bener onok senshia alitsü. Ne Tanela Temeshi taobangba ne chir taküm kibong ajak ni lidakjang. Tanaben ano Kibuba, nai moatsüba maongka tulu nung, ne o lemsateptsü, anüng aliba lisem bushia aotettsü, Oba nai onok ajak nem arishi taküm mapang aser maongka tajung nai moajang. Yisu taochi ket nung bendanga agüja tenüngsang agüja sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen.